अरे कारिया, एक गोरी ल्या जा रे, कमर घणी फाटी री मारी तो। ए, बुखार आऊं आऊं कर रियो ने, हाथ पग काम ही नी कर रिया, डील में जोर ही नी रियो मारे तो। ए भाई, कारे कमर घणी हारी फाटी री मारी तो, वावड़िया खटंग वी री है। ओ डबो, डबो, मु पापा के फोन लगाऊं, अबार आवे देखो वे गोरी लेने। हेलो, अरे पापा, हत्या जो करे, जीसा की कमर घणी हारी फाटी री, डॉक्टर लेने आजो। आओ, आओ, डॉक्टर साहब। जीसा, कई वी रो थाके? अरे सोरा, मारे तो कमर घणी हारी फाटी री रे, ने हाथ में पग में करार ही नी रियो, ने थकेला हरीको जणई रो, मारती तो उबो ही नी हुवे भाई रो बे, कणा कई वे बे। का डॉक्टर साहब, मारे मुंडो कई देखी रिया है, मारे जीसा देखो कोनी, ये भी पड़िया पलंग पे आड़ा, तो मारे देखी तो रिया ही कोनी, आ उबा, बाकी वाता हुणबा बल थोड़ी बुलाया मानता है। इलाज करो ना को कि देखो ना। हाँ, देखी रियो। ऐसा कई कर लिया मक्का हरीको रखो हमारे ऊपर। मन के ताए पीरो सावर दिन नोतो थोड़ी देतो कि आओ, मु बुलाऊं ताके। जीसा बीमार हुए तो ताने फोन लगायो जदी आयो मु के। मु के यूं वरना काम जाएगी। देखांगा ही, बात करिया ती तो यूं ही टोकांगा हमने। अरे जीसा, कई वी रो पड़े? आज कतरो पलंग पकड़ लियो ताने है। अरे मने क्यो तो के ठंड में सर ओड़ो मत बाने। पर ती तो को कि मन तो देसी घी खाई मेल्यो, पुराणो घी खाई मेल्यो तो कई नी वगड़े मारे तो। मने क्यो तो कि ठंड कणी नी देखे, मानी जाओ। ए झंडू बाम, ए जादा तरो उठा मत मार पे। हाँ, मु के ये ठंड ती बीमार थोड़ी हुयो। ए, मैं तो कणा कई हुयो, थकेलो आई ग्यो, अबे मांडा घणा साल रिया, ये में नोता खावा ने घरा में कणा के अगलो अगलो लागी रियो देखा मु तो। ए, वे रोटा ही बाहरा मु तो, ने देख हाथ पग पातरा पलक हुई ग्या बे। बस आप, आपने नी 5 दिन तक लगातार तीन बाटला सड़ेगा। ए झंडू बाम, ए इंजेक्शन लगातो वे तो लगई दे। ये बाटला में तो घणो टेम लागे ने। अणो कणा कई वे, अबे बुढ़ापा में थोड़ीक थोड़ीक बार में प्रेशर वणे, ये रोकावे कोनी हाड़ो। वाह, चलो इंजेक्शन लगाऊं आपके। ओ डॉक्टर साहब, घणो बड़ो इंजेक्शन है, तो मु तो दरप लागी री। कारिया, थारे थोड़ी इंजेक्शन लगई रो के, मु तो जीसा के लगऊंगा। ये कारिया, तू मत दरप, दरपा को टेम तो मारो, तू क्या दरपी रो बार? बस आप, कई नाम है आपको? ये आधो इलाज पूरो हुआ पे गयो, फिर नाम पूछी रो, हुई लगा चुपचाप, अवर ओवर चली गी तो मारे कणा के गस्सावेगा। और एक घणी आई लगी रे, मारे तो आतड़ा बानी कड़ी दिया। देखो ये बस, आप करे मालूम पड़ी आप पे का, मारे तो कि आपके इंजेक्शन लाग गयो। पोई दी तने ने, तेरे किनु मालूम पड़ियो। ए, थोड़ो खाओ यार, अंदर मौत पर मौत तो कई कशवारो इंजेक्शन लाग गयो तो मारे। अरे जीसा, कई लड़ी रखा हो डॉक्टर ती। यहाँ पे डॉक्टर ही, अणा को हुई लगाड़बो काम है। अबे लगाड़ेगा थोड़ीक हान दुखी है, अबे थोड़ो सहन तो करनो पड़े। ने कारे डॉक्टर, ए, काल तक हुआ कि नी मु? ए, मु यकीन कोनी मारे घर का पे के यो कारियो ने सीताराम दोई टेम पे मारी भेस घुमाड़ा लई जावेगा ने सारो पूरो कर देगा मारी भेस के। ए, काल तक हो जाणो चाहिजे मु, मारे फिर भेसा डूंगर पे भी लई जाणी सरावा। कहो जीसा, ए मासो तो पकड़ी मेल्यो ताने ने फिर भी वणा भेसा में जीव जई रो ताको। हैं? थोड़ाक दन तो डबी जाओ कि डबी जाओ, मी कर दांगा सेवा ताकी भेसा की। ए बस काले और इंजेक्शन लागेगा, ने फिर परसों के दिन भले आपकी भेस चढ़ो न चढ़ो डूंगर पे, आप वणे घड़िया जाओगा डूंगर पे, ऐसा तनतनाट हुई जाओगा। एक झकास, ये आजकल का जवान फेल हो जाएगा, फिर तो ताके हामे। कारे झंडू बाम, तू अशी बढ़िया इलाज कर दे, तो मु एक और इलाज वता यार, कि मारी राम प्यारी ने वरने सारो पूरो खाणो बंद कर दियो, तो कई करूँ मैं बताओ कोनी। अरे, वणे हुंदा गिलास में पानी पई दो, फिर सब सारो ने पूरो ने, भादी ने, अंगारा ने, ढिक्का ने सब खई लेगा। तो कारे वणे हुंदा गिलास में पानी कतरो पाऊँ? मु मालूम है कि, हैं? अरे डॉक्टर हूँ मु मनका को, मनका को इलाज करता आवे मु। ये भेसा का डॉक्टर पे जाओ कोनी, मु मारो मातो काई खाई रखो। वाह, ये भेसा का डॉक्टर हीज वताऊंगा। हाँ तो दर्शकों, अरे डॉक्टर साहब, अबे कई यहाँ ती जीमे ने जाओगा कई? मु दर्शका से वात तो करवा दो। हाँ तो दर्शकों, वीडियो कसी लागी कमेंट में जरूर बताजो। ने वीडियो अतरो ज दो चार दो चार दिन के बाद आवेगा, तो आप डेली देखनो चाहो तो भी कमेंट में बताजो। पर मांडा शादी घणा चाल रहा है, ने टॉपिक भी नी मल रो। ने आप पे कसो टॉपिक याद हुए तो कमेंट में बताजो जरूर। आपको टॉपिक हाउ लाग्यो तो मु आप वणी टॉपिक पे वीडियो भी बनाऊंगा ने आपको नाम भी लाऊंगा, कणा भाई साहब ने टॉपिक दियो मु।